Pengurus Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin di bulan suci Ramadan 1442 Hijriah ini kembali menggelar khitanan massal baisukan Sabtu 1 Mei 2021. Ratusan anak pun sangat antusias mengikuti khitanan ini. Wan waktu pelaksanaan kegiatan khitanan massal dilaksanakan secara bergiliran, yaitu 100 orang per 2 jam. Pengurus Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin di bulan suci Ramadan 1442 Hijriah ini kembali menggelar khitanan massal baisukan Sabtu 1 Mei 2021. Ratusan anak pun sangat antusias mengikuti khitanan di masjid yang tepat berada di samping Jalan HKSN Banjarmasin Utara ini. Ketua Pimpinan Daerah Muhammadiyah Banjarmasin Mansur, M.M., wayah ditakuni Prima TV mengaku sangat senang wan bersyukur lantaran kuota khitanan massal nang telah disediakan sekitar 500 orang dari berbagai wilayah di Banjarmasin ini bisa terpenuhi. Mansur berharap kegiatan sosial seperti ini dapat terus dilakukan kada hanya wayah di bulan suci Ramadan saja. Mansur pun meminta kegiatan keagamaan lainnya semakin ditingkatkan. Ya, ini nanti yang secara detail insya Allah akan disampaikan oleh ketua ya, masjidnya ya. Dan memang ini rutin acaranya, tapi bukan hanya di bulan puasa saja. Kebetulan aja mungkin pada hari ini ya dilaksanakan. Kemudian ada lanjutannya tadi ya untuk tahap berikutnya karena yang mendaftar katanya 500 itu. Mungkin insya Allah nanti panitia bisa mengatur waktunya. Jadi ini 100 anak lah. Jadi hari ini 100, insya Allah hari ini 100 dulu. Nah, mungkin nanti bulan berikutnya ada lagi dilanjutkan. Ya mudah-mudahan yang permintaan 500 itu bisa terpenuhi. Apa rencana, Pak? Coba yang sisanya, Pak. Ya, ya. Bertahap berarti ya, Pak? Cari waktu yang hanya anak-anak tuh libur gitu kan. Akhir Juni. Nah, sehingga kan tidak terganggu. Kalau ada libur kan kasihannya kan sekolah kan terganggu lah sih. Nah, kemudian harapan kita ini mudah-mudahan kegiatan ini kan bukan hanya sunatan saja, tapi juga ada kegiatan-kegiatan lain yang dilakukan oleh pimpinan cabang dan juga ya kerja sama. Sekretaris Pimpinan Wilayah Muhammadiyah Kalimantan Selatan Mudiansa, S.E., M.M., memadahkan, bila kegiatan sosial dalam membantu warga yang dilakukan oleh pengurus Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin ini kada hanya wayah di bulan suci Ramadan. Mudiansa berharap berbagai kegiatan yang dilakukan di masjid ini bisa menjadi contoh bagi masjid Muhammadiyah lainnya. Menanggapi kegiatan-kegiatan sosial seperti ini seperti apa, Pak? Ya, kami menyambut baik kegiatan sosial yang bermanfaat sekali bagi masyarakat. Jadi masjid itu tidak hanya digunakan untuk tempat ibadah, tetapi punya manfaat bagi masyarakat sekitar. Nah, ini kami Khairullah bin Budi. Panitia khususnya Masjid Al-Muhajirin, mudah-mudahan ke depan bisa lebih ditingkatkan lagi karena kami dengar pesertanya banyak yang tidak tertampung. M. Auzan Reski Pasirin. Mudah-mudahan ke depan kita bisa melaksanakan lagi sehingga semua masyarakat bisa menerima manfaat apa yang dilaksanakan pada hari ini. Sementara itu, Ketua Pengurus Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin M. Arif Budiman memadahkan, waktu pelaksanaan kegiatan khitanan massal ini dilakukan secara bergiliran, yaitu 100 orang per 2 jam. Menurut M. Arif Budiman, sebelumnya telah dilakukan kegiatan donor darah, kemudian nantinya akan dilanjutkan dengan pembagian bingkisan bagi fakir miskin wan duafa di sekitar masjid. Pengurus Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin pada bulan Ramadan ini menyelenggarakan serangkaian kegiatan. Yang pertama, minggu yang lalu kita sudah menyelenggarakan donor darah umat bekerja sama dengan Palang Merah Indonesia Kota Banjarmasin, di mana para jamaah menyumbangkan darah mereka. Alhamdulillah tuh, pesertanya 38. Kita laksanakan pada tarawih minggu yang lalu. Kemudian yang kedua, kegiatan khitanan massal hari ini, kita dari awal kuotanya memang 100 orang karena mempertimbangkan kemampuan masjid dan suasana pandemi. Jadi kita memang maksimal 100. Tapi masya Allah, di luar prediksi panitia, yang mendaftar untuk mengikuti kegiatan ini totalnya 539 anak yang berasal dari berbagai wilayah di Kota Banjarmasin.